Engari kulamalinhantaxka ambe, inde xirandecheri ambe migracioniri, chári jatsisï jakajkukua, angari no uékaka émpintani ambe ka uandantani inde xiranderi migracioniri ambe. Ka ístu nanigua uékixi anapundi, nóri ókka émpintani ambe angari no uékajka inde xirandi kángulikueri ambe migracioniri. Nóri ókka íntspintani ambe angari no uékajka, angari uékajka pínaxpakarani ókari, angari no uékka émpintani ambe, naningisï anapuka, naninga chári k'éri irieto paísi anapukari nóri ókka émpintani jalani. Ístu angari jiminixi, inchakualixi, cruces fronterizulixi, inde méndaruni jáxi kulamalintskuesti. Ka ístu angari nirani jalajka jiminixi p'olempini ambe, o ma repentku ánchekulikueri ambe nirani jalandi, nóri ókka íntspientani angari no uéka xirandi ikichakueni jáxi ambe, uendekini no sési jáxi k'éri ikichakueni jáxisti, angari íntspintaxka inde xirandi ikichakueni jáxi. Áxampu chkuánderani, nánga jáxi inde xirandecheri, angari no sési jálatika.